ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ। ଆପଣ ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଟଙ୍କ ସାହୁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ କଳାହାଣ୍ଡିଆ ପିଲା। ତ ଆମେ କେନ୍ତା କରି ଆମେ ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନଟା ଆମେ କାଟୁଛୁଁ, ସେ ଜିନିଷଟା ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇବି। ଦେଖୁନ୍, ଇ ଜିନିଷଟା କେତେ କଷ୍ଟରେ ସେ ଯାଇକିନା ଜଙ୍ଗଲକେ ଯାଇକିନା ବାଉଁଶ ଆଣୁଛନ୍, ବାଉଁଶ ଆଣିକିନା ଇନେ ତାଙ୍କର କେତେ ତିଆର କରୁଛନ୍ ଯେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଇଟା ମାନେ କେତେ କଷ୍ଟରେ ତିଆର କରୁଛନ୍, କେତେ ପ୍ରକାର ସେ ବାଉଁଶ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ବାଉଁଶକେ କେତେ ପ୍ରକାରର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ସାମଗ୍ରୀ ମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ବାଉଁଶକେ। ଏନ୍ତା କରି ଆମେ କଳାହାଣ୍ଡିଆ ଲୋକ୍ ଆମେ ଜୀବନ ଯାପନ କରୁଛୁ ଭାଇ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। କାଣା କାଣା ତିଆର କରସନ୍ ପଚରୁଛେଁ ମୁଇଁ। କାଣା କାଣା ତିଆର କରସନ୍ ଆଜ୍ଞା? ଇଟା ହଉଛେ କୁକୁଡ଼ା ଝାଲି, କୁକୁଡ଼ା ଡାବାଟା, ହଁସ ଡବା ହେବା, କୁକୁଡ଼ା ଡବା ହେବା, ଆରୁ କୁଲା ହେବା, ଟୁପା ହେବା, ଚଙ୍ଗଡ଼ା ହେବା, ଟାଟି, ପରଲା, ଇଟା ସବୁ ଇତ୍ୟାଦି କାମ ସବୁ ହେବା ଇ ବାଉଁଶରେ। ଦେଖିପାରୁଛନ୍, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଆପଣମାନେ ଶୁଣଲେ ଯେ ବାଉଁଶକେ ଗୋଟେ ନିକର ତିଆର କରୁଛନ୍, କାଣା କୁଲା ହେଇପାରବା, ଟୁପା ହେଇପାରବା, ଯେନ୍ ପରଲା ହେଇପାରବା, କୁକୁଡ଼ା ଢାବାଟା, କାଣା କାଣା ସେ ଜିନିଷଟା ମାନେ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଇନେ ବନଉଛନ୍। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ନା, ଇନେ ବାଉଁଶ ହିଟା ଚାଲିଛେ, ଇଆଡ଼େ ଗୋଟେ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍। ଆପଣ କାଣା ତିଆର କରୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, କୁଲା ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ଆଜ୍ଞା କୁଲା ବନଉଛନ୍। ଦେଖୁଛନ୍, କେତେ ପ୍ରକାର ବାଉଁଶକେ ସେ ତିଆର କରୁଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ସେ କୁଲା ବନାଇବା ଲାଗି ସେ ବନଉଛନ୍। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଆଜ୍ଞା, ତୁମର ଟିକେ ଶୁଣନ୍ ଯେ ମୁଇଁ ପଚରଉଛେଁ, ଇଟା ବନାଇବା ଲାଗି କେତେ ଦିନ ଲାଗୁଛେ ଆଜ୍ଞା? ଇଟା ଜଙ୍ଗଲ, ବଡ଼ ଜଙ୍ଗଲକେ ଯିବାର ପଡ଼ବା ଦିନେ। ଆଜ୍ଞା। ସେଥିରୁ କେତେ ମତି ସାପ ବା, ଷାଠି ସାପ ବା, ବହୁତ ଚିକ୍କା ପାଇବା। ସେ ଆକାରନୁ ଆଣବାର ପଡ଼ବା। ହଇ। ଆଉ ବହୁତ ଦରଦରା, ବଡ଼ ବଡ଼ ନା ପଥର ସବୁ କରି। ଦେଖୁଛନ୍, କେତେ କଷ୍ଟରେ ସେ ଜଙ୍ଗଲକେ ଯାଉଛନ୍, ଜଙ୍ଗଲରୁ ବାଉଁଶ ଖୁଜବାଟା ବହୁତ ବଡ଼ କଥା ଆଜ୍ଞା। ଯାଉଛନ୍, କେତେ ଖୋଜୁଛନ୍ ଯେ କେନ୍ଟା ଭଲ୍ ଅଛେ, କେନ୍ଟା ଖରାପ ଅଛେ, ସେ ଜିନିଷଟା ଖୋଜୁଛନ୍। କି ନାଲ ନର୍ଦ୍ଦମା ପାଣିକେ ଲମ୍ବି କରି ଯାଇକିନା ସେ ଆଣିକିନା ତିଆର କରବା ଲାଗି କେତେ ଦିନ ଲାଗୁଛେ? ଇଟା ସେ ଗାଡ଼ି କାଢବା ଲାଗି ଲାଗବା ଦିନ ଗୋଟେ, ସେ ଗାଡ଼ି ଶୁଖାବା ଲାଗି ଲାଗବା 2 ଦିନ, ବନାବାଟା ପଡ଼ବା 2 ଦିନ, ଏନା ବି କରି ଇଟା ପଇସା ପତ୍ର ତିଆରି ହଉଛି। ମିନିମମ୍ ଲାଗି ଯାଉଛି 4-5 ଦିନ ଲାଗି ଯାଉଛି। ହଁ। ହଁ। 4-5 ଦିନ ଗୋଟେ ବନାବା ଲାଗି ଲାଗି ଯାଉଛି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଚାଲିଛି ସବୁ ବନାବନି। ତ ଆଜ୍ଞା, କାଣା କାଣା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏନ୍ତାଟାକେ ନି କରି, ବାଉଁଶକେ ନି କରି, ଇଟା ସେ କୁଲା ତିଆର କରୁଛନ୍। ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଭାଇ, ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍, ଆଉ ଅଧିକ ମାତ୍ରାରେ ଯେନ୍ଟା କି ସେୟାର କରନ୍ ଯେ ଲୋକ୍ ଜାଣିପାରବେ ଯେ କଳାହାଣ୍ଡିଆ ଜୀବନରେ କେନ୍ତା କରି ଲୋକ୍ ଜୀବନ ଯାପନ କରୁଛନ୍, କାଟୁଛନ୍ ତାଙ୍କର ଜୀବନ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବାଉଁଶକେ ବି କିଛି ପ୍ରକାର ତିଆରି ହେଇପାରୁଛେ। ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟଜନକ ଜିନିଷଟା ଏଇ ଜିନିଷଟା। ଆପଣମାନେ କେବେ ନାଇଁ ଦେଖିଥିବେ ଯେ ବାଉଁଶକେ ବି ଏନ୍ତା ଜିନିଷ ତିଆରି ହେସି ବୋଲିକିନା। ଜୀବନ ଯାପନ କରୁଛୁ ଭାଇ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଭାଇ, ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍, ଆଉ କଳାହାଣ୍ଡିଆ ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ ବୋଲିକରି ମୋର୍ ଆଶା ଅଛି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏଇଟା ଏନ୍ତା କରି କେତେ ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନ କାଟୁଛୁ ଆମେ। ବାଉଁଶ କେତେ ପ୍ରକାରର ସାମଗ୍ରୀ ବନଉଛୁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଇଟା ହେଲା ଭାଇ କଳାହାଣ୍ଡିଆ ଲାଇଫ, କଳାହାଣ୍ଡିଆ ଲୋକ୍ ଇ ଜିନିଷଟାକେ ସବୁ ବନଉଛନ୍। ଦେଖ, ଆଜ୍ଞା ଇନେ ତିଆର କରୁଛନ୍।